हमें ना चाय पिए के मन करत है। बढ़िया के कह दे भौजी से चाय बनाय के ले आवे त हमरे कती पी लेई, बहुत मन करत है रे अम्मा। हाँ रे बच्ची, वैसे हमहू का बहुत मन कहत है चाय पिए का। रुक जा, दुलहिनिया से कहित है। दुलहिन, ए दुलहिन, दुलहिन हो, तनी चाय बनाए लाओ तो दुलहिन। लाइत है अम्मा। हई लिया जा सासू अम्मा। ए दीदी, हई लिया जा, पी लिया जा चाहवा। ए दुलहिन, चाहवा बनाए लाई, चलो ठीक है, लेकिन कुछ नाश्ता वास्ता बनाए हो कि नाई? काहे से हमार छोटकी बिटिया पढ़े जाई, तो अब बिना कुछ खाए से चली जाई बेचारी, तो ओका कती बनाए दियो कुछ, अगर ना बनाए हो जाई के। हाँ, हमार बिटिया भूखे नाहीं जाए चाही पढ़े, अगर खाए पिए ना रही तो कैसे ध्यान मन लगाए के पढ़ पाई? आए हो बड़की बहिनी, कौनो गलत कहित है? जब खाए पिए तंदुरुस्त रही हमार बिटिया, तब तो कलेक्टर बन पाई, तब तो गौंवा जवरवा में हमार नौवा रोशन कर पाई। यही से ओका हम खूब पढ़ाइत है, हरदम हमार बच्ची पढ़ते रहत ही। सही में, हमरा सपना रहा, जौन तोहरे बाबूजी हैं, चला गइन ई दीन दुनिया छोड़ के, उनहू का सपना रहा कि हमार बिटिया कलेक्टर बनिहे। तो जानो, तू तो नाई पढ़ लिख पाई, तोहार बियाह शादी कइ दीहन, तुम्हें हम मुसीबत में जानो डाल दीहन, बियाह शादी कइ के, कहाँ तू पढ़ लिख पइबू। तो यही से अब सोचित है, छोटकी बिटिया क पढ़ाई लिखाई के ओका कलेक्टर बनाई के छोड़ी। आ यही से ओकरे पढ़ाई में बिल्कुल नाहीं हम तनको दिए चाहित है। अगर जर जमीन बेचे के होई तो बेच दियब, खेत बारी बेचे के होई तो बेच दियब, लेकिन मैं बिटिया क पढ़ाइब लिखाइब, कलेक्टर बनाइब, कलेक्टर। हाँ, हाँ, माई सही कहती हौ। चलो, कौनो बात नाई है, हम दुनिया के जंजाल में फंस गएन, लेकिन हमार बहिन ना फंसे दुनिया के जंजाल में। हाँ, हम चाहित है कि हमार बहिन पढ़ लिख के कलेक्टर बन जाए, और कौनो बात नाई, हम कलेक्टर बन नाई पाएन तो का से, हमार बहिनिया बनी तो वही क पीछे हमार नौवा रोशन होई कि अरे फलानवा के बहिन हुए, जौन कलेक्टराइन ही, कलेक्टराइन। आ तब तो हमार नौवा रोशन होई, आए अम्मा, गलत कहित है? ई से ओका खूब पढ़ाओ लिखाओ, ओका ओकरे गोड़े पे खड़ा कइ के भेजेउ। हमरे झनके के ना रहा जिंदगी भर चार पैसा के मोहताज। ई से ओका खूब पढ़ाई लिखाई के, खूब कुछ ना कुछ जरूर बनाई के छोड़ेहु अम्मा। कलेक्टर का सपना है तो कलेक्टर बनायू, बाबूजी का सपना पूरा कइ दिहू। हाँ, वही से दुलहिन, ओका कती सुबेरे उठ के नाश्ता पानी बनाई दिया करू, कुछ खाए पी के जाई तो ओकर दिमागो चली पढ़े लिखे में। ठीक है, कहे के ना पड़े, सुबेरे उठ के ओका कती जौने पाओ तौन हबर हबर बनाई के धई दिया करो, तो खाए के दुइ ठो रोटी जाई तो नीके रही, पेटवा भरा रही बेचारी के। नाहीं जनतिउ ना, इतनी सुंदर ही हमार बिटिया, झुराइ के लकड़ी होइ जाई, इतना दिमाग लगावत ही पढ़े लिखे में। हाँ ठीक है सासू अम्मा, हम उनके कती सुबेरे उठ के नाश्ता पानी बनाई दिया करब, अब आजो बनाए हैं, अब जइहें तो हम खवाए के ही भेजब, आप टेंशन ना लियो, कहियो हम भूखे पेट वन्हे नाहीं जाए दियब। वो जौन सपना सोचे ही, भगवान करे उनका सपना पूरा होइ जाए, वो कलेक्टर बन जाए। ओकरे पीछे हमरा सबके तो नाव होई। अरे मनइये कहिहें कि यही का नंदिया कलेक्टराइन बनी ही। हमरो नाव होई, इनके भैया के नाव होई। हम सबके नाव रोशन कइ दिहें, और का चाही अम्मा? हम तो बहुत खुश है कि हमार नंद कलेक्टर बन जाए पढ़ लिख के। अम्मा, ए अम्मा, हम जाइत है कॉलेज। अरे बच्ची, कहाँ जाती ही लागे? रुक जाओ, खाए ले तब जाओ। हाँ बहिनी, भूखे पेट ना जाए क चाही। जाओ, जाओ खाए लो दुई कौर, करे न तब वही लागे जाओ। अरे अम्मा, तोहरे लोग के कहे के नाहीं परी, हम खाए के ही निकले हन घरा में से, भूखे पेट थोड़ी ना हम जाबे। और तो लोग चिंता ना करो हमार, हम अपन ख्याल रख सकित है खुद, ठीक है? इतना जल्दी खाए भई बहिनी? हाँ भौजी, कितना खाही के रहा, एक रोटी लिहन, आलू डाल के लपेटेन, खाए लिहन फटे से। लेट हुअत है ना, अब लेट होइ जाई तब नाई जनतू गेटवा के अंदर नाई घुसरे दिहें सर जी, ई से हम सोचित है जल्दी से चली जाई, आइब तब इत्थिले खाब। अच्छा ठीक है बहिनी, बिहान से और सौकेरे उठ जावा करो, ऐसे हलबल हलबल ना भागा करो, अपन खाए पी के टेंच मेंच होई के तब वही लागे जायु आराम से, ठीक है? हाँ हाँ ठीक है भौजी। ठीक है बच्ची, जात तो हइउ, लेकिन खूब ध्यान मन लगाए के पढ़ियो लिखियो, हाँ समझियो, अपने बाबूजी का नाव रोशन कइ दिहिउ, कलेक्टर बन के दिखायो। हाँ हाँ अम्मा, कुछ ना कुछ जरूरै बनब, चिंता ना करो। ठीक है, हम चलित है अब। हाँ, हाँ, जाओ बच्ची। हमार कलेक्टराइन बिटिया गई, हम तो आजे से सपना सजाए लिहन अपने दिला दिमाग में कि हमार बिटिया कलेक्टर बन के दिखाई, कलेक्टर। भगवान करे अम्मा तोहार सपना पूरा होइ जाए। हाँ, हाँ, हाँ। और हाल चाल ठीक है सब? का करत हो? हाँ, हम इहे खाए पी के लेटी हैं, तोसे बतुआइत है। हाँ, हाँ, जरूर। काहे चिंता करत हो तू? हाँ, हाँ। बच्ची, ए बच्ची, केसे बतुआत हो? का बा भौजी, कौनो काम रहा? नाही बच्ची, काम नाही रहा। उहे कहित है कि जल्दी सुतबू तो जल्दी सुबेरवा उठ जाबू। ऐसे हबर हबर सुबेरवा भागे लागत हो। पेट भर खाबो पीबो नाही करतिउ बढ़िया से। तो ई से कहित है सूत जाओ ना। एजुनिया के होय, केसे बतुआती हो? उ भौजी, हमरे स्कूल के सहेली हुए, उहे फोन किए ही, वही से बतुआइत है। उहे कहती बिहान स्कूल आइबो कि ना आइबो, तो उहे बताइत है। भौजी, तुहू ना कुल चीज से मतलब रखे लागत हिउ, अपन खाए पिए बनाए से मतलब रखो। का हमसे फालतू मतलब रखत हिउ, हम चाहे जेसे बतुआई। अरे हाँ, ठीक है बच्ची, लेकिन जल्दी सूत जाओ, तब तो सौकेरे उठबू, ठीक है? हाँ, हाँ, ठीक है, जाओ। ई बच्ची कवन मेर बोलत ही? एहजुनिया कौन इनके सखी फोन करे ही? रात के 12 बजत है, अभी तो इन्हें सोए जाए के चाही। तो ये बतुआत ही वो सहेली से, कैसे पता करी के हुए। अब कहब कि लाओ देखी, तो कहिहें इंक्वायरी लियत हइन, जांच पड़ताल करत ही, तो नाई ठीक आई। चलो, कौनो बात नाई है, के जाने सहेलिए हुए, बतुआत हो कहूँ इम्पोर्टेंट काम वाम हुए, स्कूल स्कूल वाला। चलो, जाए दो, हमार काम रहा कि कहि देई सौकेरे उठिहें, बस और का कही, हमार बच्ची कुल मेर नाई ही, हम जानित है। चली, हमहू जाई, सोए जाई, नाहीं बहुत देर होइ जाई। हम आहन बहिनी के कही सौकेरे उठियो, सौकेरे उठियो, और पता लागे हम ही 9 बजे तक परी रही, तब नाई ठीक आई, बूढ़ा हमरे ऊपर टूट पड़िहें। जाई जल्दी से सोए जाई, सुबेरवा हमहू का उठे का, नाश्ता पानी बनावे का बच्ची कती, बच्ची हमार पढ़े जइहें। गई मोटकी भैंसिया। हेलो, हाँ जी। हाँ बोलो। हाँ, हमार भौजी आ गई रही मोटको। हाँ, मोटको भैंसो क बड़ा दिमाग चलाथा है, रही इंक्वायरी लिए। कहेन कौनो चीज से मतलब न रखो, खाए बनाए से मतलब रखो जादा। हाँ, फालतू चीज से मतलब न रखियो। नाहीं, कुछु नाहीं जान पाई। ठीक है ना, दूसर केहू आवे पहिले हम रख दीथा फोनवा, नाहीं तो केहू आइ जाई दादा। ठीक है, हाँ हाँ, बिहान मिला बिहान। ठीक है, ओके, बाय। अम्मा, ए अम्मा। अरे बच्ची, आय गई तैयार होइ क? हाँ अम्मा, जाईथा। हाँ हाँ बच्ची, जाओ आराम से जायू। ए अम्मा, ऊ का ना, आवत के थोड़ा हमें लेट होइ जाई। वो काहे बच्ची, काहे लेट होइ जाई? कहूँ जाए क का? हाँ अम्मा, हमरे सहेली क बर्थडे है, तो कह रही कि तोका आवे क है, तो ईसे। कहा तो जाई, ना कहा तो ना जाई, लेकिन बहुत प्यार से बलाइसी बेचारी, हमें बहुत मानेली, बहुत प्यार करेली हमें, जैसे तोहरे लोग करेली, एकदम अपना समझाथी। तो काउ कहतू, चली जाई? अरे तो का भा, सहेली क बर्थडे हुए, अच्छा चली जाओ, जाओ, कौनो बात नाहीं है, लेकिन समय पे घरे चली आयू, ज्यादा रात वात ना करियो, ठीक है? हाँ हाँ, ठीक है अम्मा। सासू अम्मा, ए सासू अम्मा। का हुआ दुलहिन, बोला। ए सासू अम्मा, ऊ का है ना कि हमरे साड़ी नाहीं बाटे, और हमरे भइया क बेटउवा क बियाह है, हमरे भतीजवा कै, तो ई नाते सोचित तनी सुतार साड़ी लइ लेई। का कहतू सासू अम्मा, जाई लइ आई सड़िया? झिनको पप्पा पैसा भेजे नहीं 2000 रुपिया, तो हम सोचीथा अपनो कत्ती लइ लेई, बहिनियो कत्ती लइ लेई, वही में आई ही, आखिर उन्हू क कुछ दिए लिए क परी कि नाई परी, जाए लगिहैं, तो ई सोचीथा जाई लइ आई दुइ साड़ी। हाँ दुलहिन, अब बिटिया क देहेक परी आई बेचारी, तो 2000 भेजिन ही तब लइ लियो, 1000 क अपना साड़ी लइ लिहू, 1000 क साड़ी लइ लिहू, सुन्नर क दीया क लायू। तो कहा तो दीदी क लिया लइ जाई, हाँ? हाँ हाँ, लिया लइ जाओ, कहाँ ही? लिया लइ जाओ, अच्छी बात है, पसंद कइ क लइ आई। यह देखो, आय गई दीदी। का बा भौजी? चलो दीदी हमरे साथ, हम तोहे कत्ती साड़ी पसंद कइ क खरीद आई। भइया भेजे हैं तोहार पइसा, कहिन ही अपनो कत्ती लइ लिहो और दीदियो कत्ती लइ लिहो, तो चलो लइ लिहो। ए भौजी, हमें ना लइ जाओ, जा तू चली जाओ। ऊ का है ना कि भाई कुल सब पिछुआय लीहैं, हमें वही कचुआय डरिहैं कुल, ना साड़ी देख पाई सुतारे ढंग से और ना ही कौनो काम कइ पाई, तो यसे अच्छा कि तू जा चली जाओ, जौने में कि अपना लइके आयू वही में कि हमरो कत्ती ले आयू बस। हाँ, जौन तुहें पसंद है तौन हमहू क पसंद है, कौनो बात नाहीं है। हाँ, नाहीं लड़के हमें कचुआय डरिहैं, जेतना जाब ना एतना हमार कसर निकाल लीहैं। हाँ दुलहिन, लड़के देकर कचुआइबे करत हिन, अब परेसान कइके धइ दीहैं। जा, जौने में कि लिहू आपन, तौने में कि इहू कत्ती लइ लिहू, ठीक है? ठीक है, जब अइसन बात है तो ठीक है, अपने में कि लइ आब सेम सेम दुइ साड़ी। हे बच्ची, जाते हिउ तो बहिनी ही ना, बहिनी क सथवा चली आयू, काहे से जौन ओकर सहेलिया ही, वही मार्केटिंग के लगा रहाथी, वही के ओकर आज बर्थडे है, तो बहिनियो क लेते चली आयू सथवे। अच्छा, बहिनी अपने सहेलिया किहाँ गई ही? हाँ हाँ, सहेलिया किहाँ गई ही। अब थोड़ा टाइम होइ जाई ना तो देखियू, तो सथवे लिया लायू, ठीक है? हाँ हाँ, ठीक है सासू अम्मा। बहिनी, ए बहिनी, बहिनी हो, कहाँ हयू? अरे भौजी, का है? केका बुलावत हो? बच्ची, आज सुनेन तोहार जन्मदिन हुए, जन्मदिन क बहुत बहुत बधाई हो तुहें। नाहीं भौजी, आज तो हमार बर्थडे नाहीं हुए, हमार बर्थडे तो एक महीना पहिले रहा। एक महीना पहिले? ई काउ कहत हिउ बहिनी? लेकिन हमार नंदरानी तो इहे बोल के आई ही घरा से, आज तोहार जन्मदिन हुए और हम लेट से थोड़ा आइब, तो सासू अम्मा बोलिन ही कि वैसे अउते हिउ मार्केटिंग से तो उहू क लिया लायू, तो हम सोचेन लाओ जात है तो बलाय लेई। आज तोहार बर्थडे नाहीं हुए? हमार नंदिया तोहरे किहाँ नाहीं आई? अरे भौजी, आज तो कॉलेजवे नाहीं रहा, आज छुट्टी है। देखा तू ठंडक है ना, तो ठंडक में छुट्टी दिहे हैं, आज बंद है कॉलेज। ई नाते हमहू तो नाई गए, नाई जाते नाई। आज हमार बर्थडेयो नाई हुए, तो आज नंदरानी झूठ बोले ही। झूठ बोले ही, लेकिन वो काहे? अब भौजी, हम तो नाई जानीथे काहे झूठ बोले ही, लेकिन हम उन्हें एक ठो लड़का के साथे देखे रहेन वही दिना। अब बल्कि बलइबो करेन तो सुनी नाई, मोटरसाइकिल से रही निकर गई, तो तब से मिलबो नाई करी हमसे कि हम पूछ ली के रहा के नाई रहा। अब बाकी हम नाई जानीथे भौजी ओकरे मामिले में। हमार नंदिया झूठ बोलाथी घरा। आज कॉलेजो नाई रहा, तबो कॉलेज निकरि गई। आज इनका बर्थडेयो नाई रहा, तबो कही बर्थडे जाईथा, बर्थडे में इहूँ नाई ही। कहाँ आखिर है ई? हमें पता लगावे क परी। ई हमरे सबके आँखी में धूर तो नाई झोंकाथी। ऐसे रतिया केहू से बतुआत रही, बोलेन केसे बतुआत हू तो कहाथी कि सहेली से बतुआईथे। 12 बजे कौन सहेली फोन कराथी? लागत बा दाल में कुछ काला है, जौन हमरे सब जानित नाई है। हमें अंदर तक पहुँचे क परी। का बात है, का नाई बात है, जाने क परी। अरे बच्ची, आइ गयू? हम कब से तुहें अगुआरत रहेन। कहाँ रह गए रहू? अरे भौजी, का करे क तू हमें अगोरे लाग्यू? जानत हू, हमार सखी सहेली इतनी स्टैंडर्ड हैं सब, पार्टी वार्टी हुवत रहा, नाच गाना हुवत रहा, केक वाक कटत रहा, तो यही में लेट होइ गए, नाहीं कब्बे नाहीं आइ गए हुवतेन। कहे रहेन सबकेरे कटाय वटाय दियो, हमें लेट हुआथा, लेकिन मानी नाई। इतना भीड़ लाग रहा, इतना भीड़ लाग रहा कि काउ बताई। तो हम फँस गए रहेन भौजी, ईसे लेट होइ गए। अच्छा, इतना भीड़ लाग रहा, हम तो जानी नाई पाएन। हाँ भौजी, हम बहुत थक गए हैं, अब हम जाइत सूतइ, ठीक है? अब हमसे कौनो सवाल जवाब ना करियो, बताय दीथा। अच्छा बच्ची, हम कौनो तोहसे सवाल जवाब नाई करब, लेकिन बस ई बताय देउ कि कौन सी सहेलिया किहाँ बर्थडइया रहा? अरे भौजी, ऊ जौन मार्केटिंग लगा घरा बाटे, उहै हमार सहेलिया, वही किहाँ बर्थडइया रहा, और केकरे किहाँ रहा? अम्मा क तो बताय क गए रहेन। लेकिन हमहूँ तो ओकरे के हियाँ गए रहेन, ओकरे के हियाँ तो कौनो बर्थडे नाई रहा। ऊ तो एक महीना पहिले ओकर बर्थडइया रहा जौन बीत गए, और तू आज ओकर गए रहू बर्थडे मनावे, हैं? तू हमार पीछा करत हू भौजी? तोहार एतना जुर्रत? हे बच्ची, सच सच बताय देउ तू कहाँ गए रहू, बाकी हम पीछा नाई करत रहेन, तोहार अम्मा भेजे रही कि जाओ, वही किहाँ गए ही, वैसे लिया लायू। गए रहेन हम साड़ी खरीदे, लेकिन वहाँ तू रहू नाई, और यहाँ आय के हम केहू से कुछ कहबो नाई करे हन। बस हमें ई बताय देउ तू गए कहाँ रहू, सच सच बताय देउ, हम केहू से कुछ नाई कहब। अम्मा, ए अम्मा, अम्मा रे, हे आओ, कहाँ है? का बा बहिनी, का है, का होइ गए? का बा, का होइ गए रे प्रीतिया? अम्मा रे, ए दीदी, देख, भौजी ना हमार पिछवा करे लागी। का कहत ही कि तू कहाँ रहिउ, सच सच बताए दियो। हमरे ऊपर ना ये लांछन लगावत ही। हमें ना रंडी बदमाश बनावत ही, रंडी बदमाश। अरे बच्ची, तो का कहत हिउ? हाँ, हाँ, हम कहाँ तू जाई? ई कुल बनावे। और का तहार मतलब है? का तहार मतलब है भौजी? काहे तू हमसे एजनिया ई सवालवा करत हो कि हम कहाँ रहे? हैं? तो ऐसे का मतलब कि हम चाहे जहाँ रही? ए दुलहिन, अपने अस हमरे बिटिया के ना समझे के गलती ना करियो। तुम्हें कुछ बोलित नाई है, चाहे कतनो गलती कई दिया तू घरा में, लेकिन चलो होइ जाए दो, जैसे हमार बिटिया तैसे तू केहू क बिटिया हो, लेकिन हमरे बिटिया के ई कुल ना समझे के जरूरत ना, कि हमार बिटिया ऐसन कुल नाई बाटी, जानिउ कि नाई? हमार बिटिया हमसे पूछ के जहाँ गए रही तहाँ गए रही, बिना बताए ऐसा ना है कि हमार बिटिया कहूँ चली जाए, गोड़वा निकार दिए। हमार बिटिया ई कुल मेर का हइये नाई ही। ए सासू अम्मा, हमार ऊ मतलब नाहीं रहा। दुलहिन हो, तहार चाहे जौन मतलब हुए, लेकिन हमरे बिटिया का ठेस लाग गा, हमरे कलेक्टराइन बिटिया का। हाँ, अतना दिन भर पढ़त ही, मेहनत करत ही बेचारी, अगर कहूँ होई गए हुए देर सबेर, तो का भय? हम ओकर महतारी हम नाई पूछन, तो भौजाई होइ क तहार हिम्मत कैसे पड़ा पूछे के? कहाँ रही, कहाँ नाई रही? बताए क गए रही, हमार बिटिया बर्थडे में गए रही, तो का भय? देर सबेर हुवत है अड्डे बर्थडे में, पार्टी सार्टी में, वैसे कहूँ नाई अउती जाती फालतू में, तो अगर चली गई सखी सहेलन किहाँ, तो तुम्हें काहे इतना परेशानी हुए लाग? काहे परेशानी हुए लाग दुलहिन? हाँ हो भौजी, तोहार हमें कुल नीक लागत है, लेकिन हमरे बहिन के ना, हमरे कलेक्टराइन बहिन के कुछ उल्टा सीधा कहबू या सवाल जवाब करबू, ओकरे ऊपर इतना फोर्स करबू ना, तो हमें ई नीक नाई लागी, जान लिहू। हमार बहिन उ कुल मेर का हइये नाई ही, जौन हमरे बहिन के ई कुल लांछन लगावत हिउ। ई बहुत गलत बात है भौजी, केहू के ना सीधापन का फायदा नाई उठावे चाही। हमहू रहन, ऐसन कुल मेर नाई रहन, हमरे बहिन भी ऐसन कुल नाई है। ई हमार बहिन का बने चाहत ही और तू का ओका बनावे चाहत हिउ? तुम्हें कुल कहत शर्म नाई लाग? नाई तनकउ शर्म लाग? चुल्लू भर पानी में डूब के धस जाए के चाही ऐसन कुल हमरे बहिन से सवाल करे से पहले। अरे दीदी, हम कुछ नाई कहे। तब काहे सवाल जवाब करत हू हमसे? काहे सवाल जवाब करत हू? आइंदा हमसे सवाल जवाब करे से पहले ना सौ दाईं सोच लियो, सौ दाईं। ए बच्ची, जा, जा अपने कमरा में तै आराम कर। आ, तोसे के मने सवाल जवाब करी? बेचारी दिन भर मेहनत करे, रात भर मेहनत करे, थकी हारी आवे तो मने सवाल जवाब करे। ई नाई ला चाय पानी नाश्ता दे दे, खाए ले खाना पूछ ले कि खाए कि नाई खाए। ऐसा तुरंते सवाल जवाब उठा। आवत ही तुरंत, ई नाहीं कि अच्छा, चलो आई हुई, अगर लेट सबेर होइगा तो का भय। महतारी होइ के नाई गए कुछ सवाल जवाब करे, भौजाई होइ के सवाल जवाब करत ही, हमरे बिटिया के उड़ावत ही, उड़ावत ही। जा बहिनी, सुतो अपने अपने कमरा में, जाओ। यही से हम घरा में केहू से कुछ नाई कहे रहेन कि बहिनी के ऊपर लांछन लागी। जौन चीज हम अकेले में सॉर्ट आउट करे चाहत रहन, अकेले में बातचीत कई के, और वही में देखो बहिनी सबके बलाई लिहीं चिल्लाई के, गोहार मचाई दिहीं एकदम, ऊपर से हमहीं के गलत साबित कइ दिहीं। ई नाते हम कुछ नाई कहन कि भल उनके किहाँ गए रहन, अब बड्डे सड्डे नाई रहा। बस हम ये जाने चाहत रहन कि आखिर बहिनी हईं कहाँ, लेकिन चलो कौनो बात नाई है, हमहीं गलतदार बन गए। लेकिन हम ऐसे हार नाई मानब। हमें पता अब खुद से लगावे के पड़ी। बहिनी तो बताए से रही, अब हमें खुद से पता लगावे के पड़ी कि आखिर बहिनी जात कहाँ ही, छुट्टियो के दिना कहाँ जात ही, जब आज छुट्टी रहा, पढ़ाई नाई रहा तब। कुछ तो ऐसन बात है जौन बहिनी छुपावत ही। ई तो छोटकी बहिनी हुवाँ है, ई लवंडवा के सथवा जात ही। हम कॉलेजो में गए रहन, कॉलेजो में सब रहा लेकिन ये नाई रही, पूरा हेर डारन। और ये देखो लवंडवा के सथवा जात ही बैठ के। हमें उ लड़की के ऊपर विश्वास नाई रहा, लेकिन आज हम खुद ई नाते कॉलेज हम गए रहन बहिनी के जाए के बाद। और ये देखो, कॉलेज में हइये नाहीं बहिनी, ई लवंडवा के सथवा का करत ही हैं। अब हमें उ लड़की के ऊपर विश्वास होइ गे। अब हमें सासू अम्मा से सारा बात बतावे के पड़ी। हाँ, नाई फिर ये रही कि हमार पतोहिया छुपाए लिहिस, हमारे नाम लागी, हमरे ऊपर इल्जाम लागी। इससे अच्छा है कि हम सासू अम्मा का सब कुछ बताई देइँ कि बहिनी घर से निकरे के सिर्फ पढ़ाई के बहाना हेरत ही। ये पढ़त लिखत नाहीं, ये कुछ औरे करे बाहरे निकरत ही। हमें ई सासू अम्मा के बतावे के पड़ी, बतावे के पड़ी हमें सासू अम्मा के। ये तो का कहत हिउ? तहार दिमाग खराब है? हैं? ए सासू अम्मा, विश्वास नाई परत है ना? ऐसा हमरो नाई परत रहा, लेकिन हम अपने आँख से देख के आइत है सासू अम्मा, ई से दूध के दूध, पानी के पानी कई के आइत है। हमार आँख धोखा नाई दे सकत है। बहिनी अपने कौनो लवंडा के साथे मोटरसाइकिल पे बैठ के गई ही, देखे हन। और वही दिना बड्डेया में गए रही ना, ओकरे बर्थडे रहबे नाई करा। हम तोहरे लोग से नाई आए कुछ कहन, नाते बहिनी से रतिया क पूछत रहे, लेकिन बहिनी तोहरे लोग के चिल्लाए के बलाए दिहीं। हम नाई चाहत हैं कि हम आप लोग से कही, लेकिन जब हम आज आँखी से अपने देखेन उ बहिनी के साथे लवंडा का, तब हम आए क आपसे कहे लागेन। बिहान का ई ना रहे कि हमार खुद का पतोहिया हमसे झूठ बोलिस, हमें नाई बताइस। यही से अम्मा हमार बात मानो, और बहिनी के हाथ लाल पियर कई के उनका शादी कई दियो, बियाह कई दियो, अपने घरे दुआरे जाए, कम से कम हमन के इज्जतिया तो बचा रही। बस दुलहिन बस। अब बोलियो, आइंदा ना बोलियो, ना जबनिया पकड़ राखी लगाए के ना हंसिया काटि लियाब, अगर बियाह के नाव ले लियो तो, हाँ। ए भौजी, ए, दिमाग तो ठीक है तहार, सोच समझ के बोलत हो कि नहीं? चार दिन से देखित है, हमरे बहिनिया के हाथ धोए के पीछे परि गई हुआ करे। ए दीदी, हम कौनो पीछे नाई परी हन, हम बल्कि सच कहित है। हम बहिनी का उ लवंडा के साथे मोटरसाइकिल पे देखे हैं, और हम नाई चाहित कि हमरे घर का इज्जत जाए, इससे हम कहित है उनका बियाह करे के है। ए मटकाऊ, भबल्ला, काव कहा थिउ हमरे बहिन, हमरे महतारी से? काव आग लगावा थिउ? अरे बहिनी, काव भे मटकाऊ, हवा टाइट होइ ग तोहार? ए बहिनी, कहत बाटी मोटकी भैंसिया कि तोका कौनो लवंडा के साथे पकड़ीस? केकरे साथे कह रहे रे बहिनी? अरे हिम्मत कैसे भे हमरे ऊपर इतना बड़ा इल्जाम लगावे का? अरे मोरे मैया रे, दादा रे दादा। अरे मटकी, हमरे ऊपर इतना बड़ा इल्जाम लगाइबे, हाँ? हमें पढ़े लिखे नाही देबे, हमसे इतना ते जरत सुलगत है, हाँ? उहे हुआ बे करे बहिनी, उहे जलनिया हुआ है। हाँ, जौन पढ़त लिखत है ना, कलेक्टरवा बने चाहत है, उहे जलनिया रखे ई मटकी। बहुत अच्छा करे जौन पीट दिहे। हाँ, ई काम तो हम्मे करे के चाहत रहा, हम्मे दिए के रहा, लेकिन हमसे चूक होई गया। बहुत बढ़िया करी जौन मारियो, बहुत बढ़िया। आइंदा अगर हमरे ऊपर उंगली उठावे के जुर्रत कइ दिउ ना, तो फिर हमसे बुरा केउ हुवइ नाहीं। हाँ। ए, बहुत अइसन भौजाई नागिन होथिन जौन नंद के आगे बढ़त, पढ़त लिखत नाई देख सकातिन। देखो केउ ये जलन करथिन, ये भौजाई हुवइ देख ल्याव, हमरे बहिन का उड़ावथिन, सरेआम उड़ावथिन। अरे दीदी, अइसे तो होथिन भौजाई दुश्मन, ऐसे दूसर केउ नाई होत है, भौजइए होत है। सोचथिन नंदियन का हाथ लाल पियर कराई के इनके भगाई दे जल्दी से, जीव कई बवाल। हाँ, इनके मूड़ी के भार नाई हुई, ये उतारे चाहथिन, हमें घर से पठावे चाहथिन, भगावे चाहथिन, ये घर से भगावे। दूसर केउ ना होत तो विश्वास कइ लिया ऐसे कि हाँ, फुरे हमार बिटिया ई मेर के हुए, ला सही में का भगाई दे हाथ लाल पियर कई के। अरे बहिनी, मटकी का कहा देबू? हाँ, तो जैसे तुरंत कही तैसे फटकारे हन। हाँ, हम कहन चुपाई मारे रह, हमार बिटिया ई कुल मेर के नाई ही। हमार बिटिया कलेक्टर बनी, कलेक्टर। हाँ, बड़ी आई हमरे बिटिया का उड़ाए वाली। अनके हम उड़ाए पे जाबे। ये जैसे कह दिहन अनके हम बात मानब। अब मानित अनके हम बात। पूरा दुनिया एक बार यहाँ कहा ना हमार बिटिया ई मेर है, तो हम ना माने वाली ही। हाँ। ठीक है। हे अम्मा, हमसे बहुत बड़ी गलती होई गई। हमें माफ कइ दियो। बहिनी हो, हमें माफ कइ दियो। आइंदा हम कब्बो तोहरे सबके बीच में नाहीं बाझब। हमसे बहुत बड़ी गलती होई गई, बहुत बड़ी गलती। हाँ, अब पायो ना चाटे भरे तो भले अकलिया ठिकाने पाए। हमसे मतलब रखे का ना जुर्रत ना करी, ना फिर हमसे बुरा केउ हुवइ नाहीं, जान लियो। ए बहिनी, छोड़ा का। ए मटकी, जा जा, खाना पानी बना, भाग यहाँ से, भाग, भाग अंदर। घर में आई हमरे बिटिया के बड़ी आई उड़ावे वाली बनी ही, हैं? चार दिन के आई मुड़ी पे कपारे चढ़ के बैठत ही, कपारे चढ़ के बैठी, वरना बताई देइथे, अभी हमरे बिटियन का राज है। हाँ, अपन राज चलावे के जुर्रत ना करी घर में। जतने प्यार दुलार दिया, उतने मुड़ी पे बैठत ही इनके लोग। हमरे बिटिया के लांछन लगावत ही। हमार बिटिया कलेक्टराइन बनी कि कुल मेर हमार बिटिया बनी, हैं? हमार बिटिया कलेक्टराइन, कलेक्टराइन, अँखिया दिमगवा अकिलिया खोल के सुन लिया, जानियो, हमार बिटिया कलेक्टराइन हुआ है। हाँ ससुआ, महतार बिटिया कलेक्टराइन हुवे। कलेक्टराइन ये बने, भगवान करे। का बड़की बहिनी, के रहा फोनवा पे? हे अम्मा, ये नहीं रहे, फोन करे रहे, कहिन चार महीना से वहीं बैठी हौ, आवे का है कि नाहीं आवे का है। तो हम कहन ठीक है, अम्मा से पूछ के बताइत, तो कहिन नाही, कुछ हम नाही जानित है, और हम 2-4 रोज में आइत है तुम्हें आने। तो हम कहन ठीक है, ठीक है। कुछ बोलन नाही। अब काव कही अम्मा, हमको समझ में नाही आवत है, अभी हम ठंडी में जाए नाही चाहत है। बच्ची, भेजे हमहूँ तो नाहीं चाहत है, लेकिन अब रिसिआए जइहें, चार महीना होइ ग तुहें यहाँ आए, अब बवाल ववाल ना करे लागइँ दामाद बाबू। कुछ नाहीं बवाल करिहइ अम्मा, बस तू ये कहि देउ कि हमार तबीयतवा नाहीं ठीक है और हम अब बेटउवा से चार रोज में नाहीं, हम 10-15 रोज में पठाइ देबइ। ठीक है, फोनवा कइ के हम्मे दइ दिहू, फिर हम कहब, अपन मान जइहें तो ठीक है, नाहीं मनिहें तो अपन अइहें लिहे जइहें और का कही। हाँ, नाहीं अम्मा, मनिहें जरूर, अभी हम जाए नाहीं चाहित है। अम्मा, हे दीदी। का भा बहिनी, काहे उदास है? का होई गए? भौजी कुछ कहिन का तोका? का बा हमार कलेक्टराइन बिटिया? काहे मुँह गिराए है? का होई गए? कुछ भौजी फिर से कहिस का तोका? हैं? बता, मटकी का फिर आज ओकर हम खुद करनी बिगाड़ब। चार महीना पहिले अइसा कहे रही। अब की आज कुछ कहे होई तो आज खैर नाही है, फिर घर में अंदर राखब नाई हम। हाँ, राखब नाई, आखिरी दिन होई उनका आज। नाही अम्मा, भौजी नाही कुछ कहिन, बल्कि हम्मे कुछ तोहरे सबसे कहे का है। का कहे का है? हे अम्मा, आज दो ढाई महीना हो गया हमार पीरियडवा नाही आवत रहा, तो हम कहेन कि के जाने कमजोरी उमजोरी के नाते नाही आवत होई। तब तीन महीना बीत गए, तब अम्मा हमरे चक्कर वक्कर आवत रहा, गए डॉक्टर के लगे दिखाएन, तब डॉक्टर कहतिन कि हम पेट से हई, हमरे पेट में 3 महीने का लड़का पलात है। अरे, ई का कहा थे हमार कलेक्टराइन बिटिया बा? हाँ अम्मा, हम कलेक्टराइन तो बने से रही, लेकिन हम केहू के बच्चे के माँ जरूर बने वाली। अरे, ए बहिनी, तो का कहा थे? हाँ? के हुआ वो? केकरे बच्चे का माँ बने वाली है? वो बिन बियाहे? हाँ? के हुआ ई? के कारिख पोत दीस? हाँ? के तोरे पेटे में लड़का डाल दीस? के हुआ है? अम्मा, एक ठो हमार दोस्त रहा, जौने के सथवा भौजी हम्मे देखे रही। सच रहा अम्मा, उ सच में भौजी देखे रही, लेकिन हम तोहरे लोग से झूठ बोल दे रहे। हमसे बहुत प्यार करत रहे, वो हमसे बहुत प्यार करत रहा। हमरे सबका रिश्ता कुछ इस कदर होइ गया रहा कि हमरे सब एक साथे रोज मिला जाए, रोज बोला बतवावा जाए, हमरे सब एक साथे सूतो जाए। लेकिन अम्मा, हम नाहीं जानत हैं उ हमका छोड़ के ऐसे अचानक चला जाए। आज हम ओकरे लगे फोन करी थे, तो ना हमार फोन उठावत है, ना कुछ रिस्पांस दियत है, ना ही बात, ना चीत। और बल्कि हम अपने दोस्तन से पता करें तो उ ई गाँव, कॉलेज वॉलेज छोड़ के अपने शहर चला गए हमेशा हमेशा के लिए। हम फोनो लगाई थे तो रिप्लाई नाई देते। अब ओकर बच्चा हमरे पेट में पलत है अम्मा, ओकर बच्चा हमरे पेट में पलत है। ई ते काव कर बैठे बहिनी? अम्मा, हमार विश्वास करो, वो हमसे कहत रहा कि हमसे बियाह करी, हमसे बहुत प्यार करत है, हमें बहुत यकीन दिवाए रहा। ओही नाते हम तोरे सबसे छुपाए रहेन कि जब कुछ ना कुछ बन जाब, तब तोहरे लोग के बताए, तब ओसे बियाह करब। लेकिन कलेक्टर बने से पहिले हम ओकरे बच्चे के माँ बन गएन अम्मा, माँ बन गएन। अरे बच्ची, जेवर, पाजर, जमीन, खेत बारी कुल बेच के अम्मा तोका पढ़ावत रही, बाबूजी का सपना पूरा करावे कती, त ई सिला दिहे अम्मा का? ई दिन देखाइ दिहे ते। भौजी के हमरे सब सोचा जात, अकलंक लगावत ही, अकलंक लगावत ही, लांछन लगावत ही, उड़ावत ही हमरे बहिनिया का, लेकिन भौजी सही रही, गलत तो तँय रहे बहिनी तँय। हमें माफ कर दो सभे जनी, माफ कर दो अम्मा हो। हमें माफ कर दो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, माफ कर दो। हम दूसरे रास्ते चली गए, हम अपन रास्ता भटक गए, हमें माफ कर दियो। अब बस यक्का ही रास्ता है, ई लड़का गिरावे पड़ी तोका। ये अम्मा, तू का कहत हो? अब ये मासूम के कौन गलती है? गलती तो हमार है, सजा हम्मे मिले के चाही, ई मासूम के नहीं। हम तो सच्चे मन से ओसे प्यार करे रहे, ओकरे कती झूठ बोलेन, ओकरे नाते भौजी के मारेन, बहुत गलत किहेन सब कुछ, लेकिन अब हम गलत हम नाई करे चाहित एकरे साथे, एकर कोनो गलती में नाई है। अम्मा, हम अपने बच्चे के नाई मार सकी थे, नाई मार सकी थे। मारे तो परी, बाबूजी का सपना जौन पूरा करे का है, कलेक्टराइन बने का है। अम्मा गांव मोहल्ला जवार में पूरा नाव करत रही कि हमार बिटिया इतना पढ़त लिखत ही, हमार बिटिया कलेक्टर बनी, हमार बिटिया ई बनी, ऊ बनी। बिटिया का बनिस? बिटिया दूसरे के बच्चे के माँ बन गई। हाँ, जहुआ जपाट अपने पेटे में रखे बा। ई का कहत है बड़की बहिनी? हाँ भैया, ई पढ़ाई के नाम पे ना सबका नौवा बराई दिहिस, सबके नकिया काटे में लपटियान बा। देखा, दूसरे के लड़का पेटे में रखे ही, बिन बियाहे पेट से होई गई, अब लड़का गिरावे ना नाउ लियत नाई ही। देखा, का कहत ही? अब एका पाल पोस के बड़ा करी, हाँ, बिन बियाहे पाल पोस के बड़ा करिहै, पैदा करिहै। देख लियो, देख लियो, का सपना सजावा गए रहा कि कलेक्टर बनी हमार बहिनिया, कलेक्टर। देखा, एक बच्चे के माँ बन गई बिन बियाहे। आई रे बाप रे बाप, एकरे नाते हम काव नाई काव किहन, अपने मेहरारू का गलत ठहरायन, एकरे हम बात में आयन, आपन हम जमीन जायदाद हटायन कि पढ़ी लिखी कलेक्टर बनी, आ ई बिन बियाहे माँ बन गई। आई रे बाप, ई कुल दिना देखे से पहिले हम मर काहे नाई गयन? ई दिन दिखाई दीस दादा, गलत नाई कहत हमार मेहरारू, एकर हाथ लाल पीयर कई के एका विदा कई दियो, नाई हमरे सबके मोछिया काट देई। आखिर हमार मोछिया आज काटी दीहिस। अगर गांव मोहल्ला के तनको भनक लाग गए ना कि हमार बहिन ई मेर का है, त पता नाहीं का होई। हमरे सबका इतना इज्जत जाई, इतना इज्जत जाई कि हमरे सब कहूँ मुँह देखाए लायक नाहीं रह जावा जाई। हमरे सबके मारिस बदनाम कई के रख दीस। अब हमरे सब का मुँह देखावा जाई गाँव मोहल्ला समजवा में? या भैया, अबै कुछ नाई बिगड़ा है। लइ चलो यका, लइ चल पकड़ के अबॉर्शन कराओ, चलो। नाही, नाही, बिल्कुल नाही। छोड़ दे अम्मा, छोड़ दे अम्मा, कहूँ नाई जाए क, छोड़ दियो। लइ चलो अम्मा, सीधे कायदे से एका लइ चलो। चल सीधे कायदे से हरामजादी, चल। मारी इज्जतिया कुल लइ बीतिउ हमार, लइ बीतिउ। ले चल अम्मा, एका घसीट के लइ चल। छोड़ दे अम्मा, हम नाई गिरावे कई बच्चा, हम नाई मारे कई बच्चा का। एकर कौन गलती है बे? हम नाई मारे कई बच्चा का। रुक जा सासू अम्मा। तोहरे सब ऐसे बहिनी के साथ जबरदस्ती नाई कइ सकतिउ। ई तैं का कहत है, हाँ? तहू त चाहत रहे कि ई कुल ऐसन ना करे, अगर कइ दिहे सी त एकर निवारण तो करे के पड़ी, एकर गलती तो सुधारे के पड़ी, हाँ? ई तैं काहे रोकत है? ए सासू अम्मा, जब गलती नाई किहे रही, तब हम बोले रहन तोहरे लोग से, तब तो हमार बात नाई सुने रहू। तब समझाए होतिउ, हाथ लाल पियर कइ के विदा कइ दिए होतिउ, आज तो ई दिन दिया नाई देखे के पड़त। तो एकरे गलती का सजा, एकरे पेटे में जोन पलत बच्चा है, ओका नाई मिले के चाही। आवे कइ हक है सासू अम्मा, ओसे तू हक नाई छीन सकतिउ, समझ्यू कि नाई? लेकिन दुलहिन खुदै सोचो, गांव मोहल्ला टोला समाज के का मुंह देखावा जाई, का जवाब दिया जाई? ए सासू अम्मा, गांव मोहल्ला टोला के साथ नाई रहे का, रहे का तोहरे सबके इनके साथ, हमरे सबके इनके साथ, समझ्यू? और गांव मोहल्ला समाज के का है, 4 दिन याद रखिहैं, ओकरे बाद में भूल जइहैं। लेकिन उ मासूम के का, दुनिया हाथ, ओकै जिंदगी है, ओकर जिंदगी ओसे नाई छीन सकतिउ। उ बालजती का हम नुकसान नाई पहुँचवावे देब, नाई पहुँचवावे देब, ओकर हत्या घर में नाई हुए के चाही। जानी सासू अम्मा, मानी त बहिनी गलत किही ही, लेकिन गलती का अपने पश्चाताप भी करत ही। अगर वही लागे हम बताए रहन, वही लागे बहिनी का समझाए होती तो आज ई दिन ना देखे के पड़त। तो बहिनी का सिर्फ गलती नाई है, गलती तोहरा दोनों जनी का है, माँ बेटी का भी। वही लागे हमरे बात पे विश्वास किए होतियो, समझाए बुझाए होतियो ना, तो आज ई ना दिन देखान। हाँ, तो आज ई दिन देखे के तोहरो सब हकदार रहियो। तो आज ई दिना आए है, तो ई दिना से मुँह नाई मोड़ सकत हो तोहरे सब। हाँ, उ बच्चा के दुनिया में हक है आवे के, तो उ आई। और ओका हमरे सब लइके आवा जाई दुनिया में, उ हक है, ओसे हक ओकर नाई छीना जाई। अरे मलकिन, सोचो, ऐसे के बियाह शादी करी, के? ऐसे रह जाई, एक बच्चे के माँ से केउ नहीं बियाह करी। हे जी, करिहे काहे नहीं? जेकरे पास दिल होई ना, और जे समझी, ते जरूरे करी, जानियो। लेकिन अगर ई बच्चे का आज कुछ होइ जात ना, तो हमरे सब अपने आप के कब्बो नहीं माफ कइ पावा जी, कब्बो नहीं। अम्मा, हमरे बच्चे क कुछ होइ जाई तो हम ना जी पाइब। हमार बच्चा दुनिया में रही तो हम ओका देख के जी लेब अम्मा। और कहा नहीं है, एक घायल शेरनी अपने बच्चे के लिए कुछ भी कइ सकत ही। तो उहे जानो, हम अपने बच्चा के लिए पढ़ब लिखब और तोहर बाबूजी का सपना जरूर पूरा करब, हम कलेक्टर बनब। हाँ, हम बन के अपने बच्चा के पाल पोस के बड़ा करब अम्मा, अपने दम पे, केहू के दम पे नाहीं, अपने दम पे अम्मा। प्लीज, हाथ जोड़ी त हमरे बच्चा के ना मारो, ना मारो, सबे जने ना मारो हमरे बच्चा का। हाँ सासू अम्मा, अब गलती होइ गा है, अब ओका सुधारा भी नहीं जाइ सकता है, तो जौन होइ गा तौन होइ गा। अब ई बच्चे का कौनो गलती नहीं है, अब एका दुनिया में आवे दियो, दूसर केहू नहीं तो हम ओका अपने गले लगाएब, हम ओका पाल पोस के बड़ा करब, हम ओका सँवारब, बहिनी सिर्फ पढ़िहें और कलेक्टर बनिहें, बाकी सब हम देख लियब सासू अम्मा, सब हम देख लियब। ठीक है, जब तोहर सब उहे चाहत हो, तो उहे हुई। हाँ माँ, वही। जाए दो, बहके क उमर रहा, बहिक गई, लेकिन अब हमरे सब नाई बहका जाई। उ बच्चे का ई दुनिया में आवे का हक है, ओका जिए दिया जाई। माँ, हमरे सब नाई मारा जाई, नाई मारा जाई। केहू का हत्या कइ के कबो खुश नाई रह पावा है। हमरे सब ओका इतना प्यार दुलार दिया जाई कि ओका कबो बाप का कमी महसूसे नाई होई। हाँ, हमरे सब है ना, हमरे सब, सब देख लिया जाई अम्मा, सब देख लिया जाई। ए भौजी, तोहरा जैसन भौजाई पाए के हम धन्य होइ गएन भौजी, धन्य होइ गएन। हमरे बुरे वक्त पे दूसर केहू नाई, तू ही सहारा बनियु, तू ही। तुहें हम केतना मारेन, गरियाएन, सताएन तुहें। वही लागे हम समझ गए होतन, तू हमें समझावत रहे हो, तो काश आज हमें ई दिन ना देखे के पड़ा होत। लेकिन हम भौजी, हम जोन भी करन, नादानी में करन, अनजाने में करन, भौजी हमें माफ कइ देव। तोहरे ऊपर भी हम हाथ उठाएन, बहुत गलत करन भौजी, हमें अपने गलती बहुत एहसास है, बहुत एहसास। हम तोहर मान सम्मान नाई करन भौजी, हमें माफ कइ दियो, माफ कइ दियो। आज बुरे वक्त पे तू ही हमरे काम में आवत है, दूसर केहू नाई भौजी, हमें माफ कइ दियो। हाँ दुल्हनिया, वही लागे ते हमरन के आए बताए रहे, वही लागे कहे से हम समझे होतन, अपने बिटिया के समझाए होतन तो ई दिन नाई देखे के पड़ा होत। दुल्हन, ते हमरे सबके आपन माने, लेकिन हमरे सब हमेशा, हमेशा तोका गैर माना गवा। हमें माफ कइ दे दुल्हन, माफ कइ दे। हाँ भौजी, वही लागे तोहरे ऊपर विश्वास करा गए होत, वही लागे अपने बहन के समझाए होतन तो कितना नीक रहा। आज ई ना दिन देखे के पड़ा होत, लेकिन गलती वही से भर नाई, हमरो सबसे भई तोहरे ऊपर विश्वास ना कइ के। भौजी, हमन के माफ कइ दियो, माफ कइ दियो। तू और कोई भौजाई जैसन बिल्कुल नाहीं हो, तू सबसे अलग हो भौजी। बहुत अच्छी हो भौजी, बहुत अच्छी हो। भगवान तोहरे जैसन भौजाई हर केहू के दिए। तू अच्छे वक्त में भी साथ रह्यू और बुरा वक्त में भी साथ रह्यू। हे बच्ची, उठव, उठव, अपने ही अपने काम में आवत है, अनगैर नाई। उठव, माफी मांगे के जरूरत ना है, तुम्हें अपने गलती का एहसास होइगा, बस और हमें कुछ नाई चाही। चलो बच्ची, चलो आराम करो, अब तोहरे आराम करे के समय आइगा है, चलो।